Yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ngu yawng hpe shakram ai. Dahpawt kalang bai rau sha anhte asak hkrung lam ningnan, nhtoi ningnan, chyeju ningnan hpe anhte kalang bai hkam la lu sai. Anhte asak hkrung lu ai gaw Karai Kasang a chyeju re. Dang dahpawt ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, Madu a matsun ga ngu ai ga baw hta e rau sha, anhte mungga hta n-gun chyawm la ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, dan shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrung lam hta e, shani shagu ahkying aten shagu hta asak hkrung ai ahkying aten hta anhte gaw hpaw hte asak hkrung na matu da, nga jang e, dai ni anhte asak hkrung ra ai lam gaw, dai ni dai Karai Kasang a, dai Madu a matsun ga hta anhte myit mu myit hkut ai hte asak hkrung na matu re. Chyum daw hpe rau sha chyawm hkam la ga. Petru a shagun dat ai laika langai, daw kaba 1, kaji 24 hte 25 hpe hti na. Kaning rai nme law, ashan yawng gaw tsingdu zawn rai nga ai. Dai ni a hpung shingkang ting tsingdu a apu zawn rai nga ai. Dai tsingdu gaw nywi mat wa ai rai nna, apu ni mung run hkrat mat wa ma ai. Dai Madu a matsun chyawm gaw prat mi hte prat mi anga nga ai. Dai gaw anhte hpe hkaw tsun dan ai kabu gara ai matsun rai nga ai. Sak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga re, na la ni a ntsa chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matut nna jahpaw jahprang ya u ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai mungga, ndai chyum daw hta anhte yu shaloi, hpaw hpe mu lu ai ta, nga jang e, nambat 1 hta e, ashan yawng gaw tsingdu zawn rai nga ai. Ashan yawng gaw ngu shaloi hpa hpe tsun mayu ai ta nga yang, dai ni anhte shinggyim masha ni hpe tsun mayu re. Anhte shinggyim masha ni yawng gaw tsingdu zawn re ai. Anhte ni yawng hkra hte gaw tsingdu zawn re ai. Anhte a hpung shingkang, anhte a atsam ni mung hpaw hte bung ai ta nga yang ni, dai tsingdu a apu hte bung ai. Dai gaw tsingdu ni gaw yawng ngwi mat wa ai, yawng nyip mat wa chye ai, ngwi mat wa chye ai, si mat chye ai. Dai gaw dai tsingdu a apu ni mung hpaw rai chye ai ta nga yang, run mat chye ai. Dai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam gaw hpaw hte bung ai ta nga yang, dai tsingdu hte bung ai, ga shadawn anhte hpe tsun da nga ai, dai ni ndai mungga hta. Dai gaw anhte na asak hkrun lam mung, hkraw kyip mat wa chye ai, ngu mayu gaw, anhte na asak hkrun lam mung, hten za chye ai, nyip mat ai hte bung ai. Anhte na asak hkrun lam hpe anhte hpa gumrawng shara n nga ai, anhte a ndai mu lu ai hkumhkrang hpe anhte hpa gumrawng shara n nga ai, anhte na hkumhkrang ndai gaw hpaw hte sha bung ai dang, tsingdu hte sha bung ai. Yang gaw, anhte kaw nga ai atsam ni, anhte kaw nga ai arawng aya ni, anhte kaw nga ai hpung shingkang ni gaw hpaw hte bung ai ta nga yang, tsingdu a apu hte bung ai, run mat chye ai, gade ram mi anhte rai sai nga timung, gade ram mi anhte byin dum ai, gade ram mi anhte shakut da dum ai rai timung, anhte a atsam ni mung yawng mat mat chye ai, yawng anhte kaw nampan pu run hkrat mat ai zawn, run hkrat mat chye ai, hpa akyu n rawng mat ai aten anhte kaw du na ra ai. Yang tsawra ai nu wa hpunau ni, dai majaw, ngu mayu gaw, ndai mungkan lam ni, ndai mu lu ai lam ni gaw n grin ai, hten mat chye ai. Ndai mu lu ai lam gaw anhte a matu madung n re, ngu hpe e, dai ni ndai mungga gaw anhte hpe tsun n-gun jaw da nga ai, anhte hpe shadum da nga ai re, tsawra ai nu wa hpunau ni. Yang gaw, anhte na asak hkrun lam hta madung gaw hpaw rai a ta nga yang e, dai Madu a matsun gaw madung rai nga ai. Yang gaw, dai Karai Kasang anhte hpe matsun da ai, shi a matsun ga gaw hpaw rai a ta nga jang e, kabu gara ai lam re ai, kabu gara ai lam re. Yang gaw, mungga hta anhte mu ai shaloi gaw, anhte hti shaloi hpaw hpe mu lu ai ta nga jang e, dai Madu a matsun chyawm gaw, prat mi hte prat mi anga nga ai, dai gaw nanhte hpe hkaw tsun dan ai kabu gara ai matsun rai nga ai. Karai Kasang a matsun gaw prat mi hte prat mi agrin nga ai. Dai gaw, dai prat mi hte prat mi agrin nga ai matsun dai gaw hpaw rai ta? Dai matsun ga gaw hpaw rai ta nga yang, anhte hpe hkaw tsun dan ai kabu gara ai matsun re, kabu gara shiga hpe tsun ai re. Dai gaw, ndai kabu gara ai shiga hpe tsun ai, ndai gaw anhte na asak hkrun lam hta e, dai Karai Kasang matsun da ai lam, ndai gaw madung re, ndai gaw galoi mung agrin nga ai lam re. Yang gaw anhte na asak hkrun lam hta e, grin ai hte n grin ai hpe anhte gara hpe lata la na, grin ai gaw Karai Kasang a matsun re, dai Karai Kasang a matsun ngu ai gaw kabu gara ai shiga, dai kabu gara shiga gaw hpa baw hpe tsun ai ta nga jang e, Madu Yesu Hkristu hpe tsun ai re. Kabu gara shiga gaw Madu Yesu Hkristu re, shi hkum shi nan nan mung, anhte hpe sakse hkam da ai lam ni nga ai, anhte hpe tsun da ai lam ni nga ai. Dai kabu gara shiga ngu ai gaw Madu Yesu anhte hpe jaw ya, anhte hpe galaw ya ai, hkye hkrang la ai lam re. Dai kabu gara shiga gaw hpa ta nga yang e, dai ni anhte shinggyim masha ni yawng hkra de gaw yubak lu ai ni rai ga ai. Ndai yubak a shabrai si ai ngu hpe anhte lani mi anhte gaw hkam sha ra na, dai si ai ari ngu ai ngarai tsinyam hpe anhte ni hkam sha ra na ni re. Rai timung, Karai Kasang gaw shi hpan tawn da ai shinggyim masha ni hpe, dai hku na asum n kam hkam kau ai. Dai majaw, Kasha rai nga ai Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de nang hte nye a gawng malai hkungga tai na matu, anhte a matu jaw dat ai. Madu Yesu Hkristu mung anhte hpe tsawra ai majaw, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam, dai ngarai kaw na lawt u ga, dai yubak a shabrai si ai ngu ai ngarai tsinyam kaw na lawt u ga, anhte a gawng malai hkungga tai ya ai. Madu Yesu Hkristu shi hkum shi nan nan, wudang ntsa hta jen noi si hkam ai. Lup makoi mayang hkrum ai masum ya nhtoi hta si du hpe awng dang nna hkrung rawt wa ai. Ndai gaw, anhte hpe Karai Kasang jaw ya ai matsun, Karai Kasang anhte hpe tsun da ai kabu gara ai matsun gaw ndai re. Dai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang na madu ngu na hkap la kamsham ai ni yawng hkra hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu na, ndai gaw Karai Kasang anhte hpe tsun da ai kabu gara ai matsun rai nga ai. Yesu shi hkum shi nan nan mung anhte hpe mungga hta sakse tawn da ya ai, ga sadi jaw da ai lam ni law law anhte mu lu ai. Dai gaw Yesu Hkristu anhte hpe e tsun da ai ga sadi ni gaw anhte gara kaw bai mu lu a ta nga jang ni, Yawhan laika daw kaba 11 kaji 25 kaw anhte mu lu ai. Dai gaw Yesu gaw hpa baw tsun ai ta nga jang ni, Yesu shi nan nan anhte hpe tsun da ai lam re. Dai gaw bai Yesu gaw, ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga nngai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung ahkrung nga na ra ai. Dai gaw, ndai gaw Madu Yesu Hkristu shi nan nan anhte hpe ga sadi jaw da ai lam, shi nan nan tsun da ai lam re. Dai gaw, dai kabu gara ai matsun ngu ai kabu gara ai shiga gaw Madu Yesu Hkristu shi nan nan re. Dai gaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe tsun da ai, ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga ai. Ngai gaw bai hkrung rawt ai hte asak hkrung ai lam, Madu Yesu Hkristu shi nan nan tsun da ai. Dai majaw, kabu gara shiga ngu gaw Madu Yesu Hkristu re ai. Dai Madu Yesu Hkristu hpe anhte hkye hkrang la madu nna hkap la kamsham ai lam gaw, dai ni anhte a matu kabu gara ai, Karai Kasang jaw da ai, Karai Kasang tsun da ai matsun re. Ndai lam gaw galoi mung n hten ai, galoi mung n mat ai, galoi mung n za mat ai, galoi mung agrin nga ai, htani htana du hkra grin ai lam re. Dai gaw, dai ni anhte hpe kadai mi hpa tsun tsun, kadai mi gara hku tsun tsun, dai ni mungga hta Yesu shi nan nan anhte hpe tsun da ai lam, ndai hpe anhte hkap la kamsham ai lam gaw, Karai Kasang a man hta dai kabu gara ai matsun hpe anhte madat mara, anhte hkam la lu ai lam rai nga ai. Dai gaw, Yesu gaw anhte hpe asan sha tsun da sai, ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam re. Dai anhte na asak hkrun lam hta dai Karai Kasang a matsun hta anhte asak hkrung na matu grai ahkyak ai. Dai gaw, matut na mung anhte hpa baw mu lu ai ta nga yang, Yawhan laika daw kaba 14 kaji 6 hta mung anhte hpe e, Yesu Hkristu gaw shi nan nan tsun da sai. Hpa baw tsun ai ta nga yang, Yesu gaw da lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga, ngai kaw na sha n rai yang, nye Wa kaw kadai mung n du wa lu ai. Yesu shi nan nan tsun da ai. Dai gaw, ndai lam gaw dai ni anhte hpe Yesu Hkristu shi nan nan tsun da ai, kabu gara ai, shiga matsun rai nga ai, Karai Kasang a matsun rai nga ai. Dai majaw, ngai kaw na sha n rai yang, Yesu kaw na sha n rai yang, anhte Kawa kaw du lu na matu n mai ai. Dai ni mungga hta anhte hpe asan sha tsun da sai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe ndai mu lu ai lam hta anhte gumrawng taw na lam hpa n nga ai. Anhte a mu lu ai lam ni gaw dai ni mayawng hten mat na, za mat na, hkrawp mat na, gyip mat na re ai. Dai majaw, ndai mu lu ai lam hta anhte gumrawng gumtawng na shara hpa n nga ai. Dai majaw, galoi mung grin ai gaw Karai Kasang a matsun re. Dai Karai Kasang a matsun gaw hpa baw ta nga yang, kabu gara ai ga matsun rai nga ai, kabu gara shiga re. Dai kabu gara shiga gaw Madu Yesu Hkristu re. Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la madu na hkap la kamsham ai ni yawng hkra hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu na, Yawhan laika daw kaba 1 kaji 12 kaw mung anhte hpe tsun da ngu chyalu rai sai. Hta n-ga na, Yawhan laika daw kaba 3 kaji 16 kaw mung anhte hpe tsun da nga ai. Dai Madu hpe hkye hkrang la madu na hkap la kamsham ai yawng hkra hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu na, ndai gaw Karai Kasang anhte hpe matsun da ai kabu gara ai shiga rai nga ai. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, nang hpa baw hpe lata la na, Karai Kasang anhte hpe jaw da ai, Karai Kasang anhte hpe tsun da ai matsun gaw, kabu gara ai shiga ngu ai matsun gaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la madu ngu na hkap la kamsham let, asak hkrung ai lam hpe ngu mayu ai re. Dai majaw, anhte langai hpra na asak hkrun lam hta ahkyak ai gaw, galoi mung grin ai, kabu gara ai shiga ngu ai, dai Madu Yesu Hkristu anhte na asak hkrun lam hta grai ahkyak ai. Masha ni hpa mi tsun yang tsun u ga, gara hku mi nga yang nga u ga, anhte hta ahkyak ai gaw Karai Kasang a matsun re. Karai Kasang anhte hpe gara hku matsun da ai, ndai lam gaw anhte na matu ahkyak ai lam rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte hta e myit ung ang ai lam n nga ga, anhte hta e myit mu myit hkut ai lam nga ga. Yang gaw, gara kaw anhte myit mu myit hkut na matu ta nga yang, Karai Kasang a matsun ai ga hta anhte myit mu myit hkut na matu re. Dai Madu a matsun ai ga hpe anhte myit mu myit hkut na matu re. Dai Madu a matsun ai ga gaw hpa baw ta nga yang e, kabu gara ai shiga re. Dai kabu gara shiga gaw Madu Yesu Hkristu re. Dai majaw, dai Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la madu ngu na myit mu myit hkut hkap la kamsham let, asak hkrung na hpe n-gun jaw mayu ai. Dai ni Yesu gaw ndai, Hkristu gaw ndai ngu na anhte ni garan ginhka taw na lam n nga. Hpa majaw, Karai Kasang a mungga hta dan anhte hpe ndai hku anhte hpe sharin da sai. Madu Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la madu, kabu gara ai shiga, langai sha re ai. Dai gaw, ndai kabu gara ai shiga ngu ai Madu Yesu Hkristu hpe anhte langai hpra a myit masin kraw lawang hta ung ang ai lam n nga sha, myit mu myit hkut kam ai hte, dai Madu a matsun ga hta anhte galoi mung asak hkrung hkawm sa let, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng nga ga ngu na, mungga hte ndaram mi n-gun jaw ai, mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwi pyaw ai, kabu gara ai, simsa ai, chyeju ni matut na hkam la lu u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.